An jòdi sanmdi 28 janvyé 2023, Jean-Pierre ka bo zòt tout é a tout pou swété kè tout moun pasé on bon saba. Nou lésé lèson 4 la é nou ka ataké lèson 5 la. Tit a lèson 5 la sé Jéré mann a'w. Jéré mann a'w. É pasaj maké la pou nou sa gadé an tèt an nou, i ka di nou sa: Rich la ka dominé si sé maléré la, sila ki ka prété la, i ka sèvi bouzouk dè sila ki prété'y la. Pwovèb 22, vèsé 7. Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi, on nouvo lèson kè nou kay vwè évè'w. Nou toujou adan lajan, mé la sav kijan nou ka jéré sa kè nou ka dwé, jéré mann an nou. É wi, paskè sa ou mandé prété la, fò sa ranboursé'y. Ou ké ban nou konsèy si tousa. Mèsi anpil dè kléré nou, an priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Mi on définisyon kè ou pé di dè mann la. Viv jòdijou évè sa kè ou ka kwè kè ou ké gannyé dèmen. Jòdijou, twouvé'w ka dwé ka sanm sa kè sa divini on vré mannyè dè viv. Mé sa pa dwèt èt kon yo ka di on nòm pou sé krétyen la. Bib la pa ka konséyé'w dè twouvé'w ka dwé. Adan sé ékriti la, ou ka twouvé omwen 26 référans si sé mann la. É pou yo tout, répons la i négatif. Sa vé pa di kè sa anpéché dè mandé prété lajan, mé par kont, i ka palé dè sé konsékans la ki négatif la kè souvantfwa kè sa ka antréné. Lè ou ka palé dè sé obligasyon la kè ou tini pa rapòt a lajan la, Pòl bay konsèy la sa: Rann chak moun sa kè ou ka dwé'y. Enpo la pou sila kè ou ka dwé enpo la. Taks la pou sila kè ou ka dwé taks la. Lakrentitid la pou sila kè ou tini lakrentitid la. Lonnè la pou sila kè ou ka dwé lonnè la. Kè zòt pa dwé pon moun si a pa dòt ki enmé zòt yonn é lòt. Women 13, vèsé 7 é 8. Poukisa lèfèt kè nou tini mann ka twouvé'y aprézan sé on fléwo entènasyonal, é sa, kèlkanswa nivo la? Pou vou tousèl, pou on gwoup, ou menm a nivo nasyonal la? Chak sosyété toujou tini omwens on piti kantité a moun ki tini mann. Mé jòdijou, sa pran on dimansyon ki ankò pli enpòtan, é prèskè janmé sa pa an favè a sé moun la sa. Simenn la sa, nou ké réfléchi si sé larézon la a sé mann la, é mannyè la kè nou pé jéré sa. Pétèt kè zòt menm a zòt, zòt pa tini mann, mé zòt pé pawtajé sé enfòmasyon la sa ki enpòtan, épi sé manm a fanmi a zòt, oben dé zanmi ki té byen bénéfisyé dè sa, dè sé konsèy la sa, dè sé enfòmasyon la sa. Nou ka bout konsa pou jòdi la, nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi, jòdi la nou ouvè on nouvo chapit. Chapit la si mann la, sa nou ka dwé, jan nou ka dwé'y, a ki nivo nou ka dwé'y, èskè i gwo, èskè i piti, èskè i pa fè nou mal, èskè nou pa fòsé pou ranboursé. Ki konsèy ou ka ban nou si tousa? Sé sa nou ké vwè pandan simenn la. É a pa pon mové konsèy ou ké ban nou. Ou sé Bondyé, ou konnèt biten la avan menm kè nou, nou konnèt li, avan menm kè biten la rivé. É sé vrèman pou sa kè ou sé Bondyé. É sa ka montré jan kè ou enmé nou. Ou sav sa ki pé rivé, ou té pé lésé nou adan kaka an nou. Mé non, ou sé Bondyé, ou ka avèti nou. É si nou tonbé adan'y, sé nou menm ki té vé tonbé adan'y. Mèsi anpil, Papa. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.